Dem, cak mano ini? Dari tadi. Eh, dem, dah lah, dari Penukal, dari Penopo sini lum ado gawean. Mano lah nak cari gawean ye. Udah rasanya air mata ini. Ai dah, macet ini. Gawean katik, cewek katik. Ape lah ikak, kak preman lum pacak ikak. Nah, dem. Mane lah ikak caranye. Dah. Nah, cak kenal aku kawan itu. Kawan lamo dulu itu, cang. Ai, jalannya, cang. Nah, bukan. Ai, siapo itu? Wai, cak kenal itu. Kawan aku dulu tu, cak. Kawan SMP dulu, yang galak maling duku segalo macam lah, ai. Ai, cak nyelak nian tu. Ai, cak bukan tapi. Oi, Rejo, ke mane? Jo, sini. Oi, ngape, Iwan? Hah? Manggil ngah? Lah, sikak dulu dengan tu. Perlu ikak. Sikak. Oi, Wak. Ngape? Dia kabar ni lah. Ah, ikak lah macet, ikak katek gawean. Kabar. Baik. Di mane ya? Ai, dak katik nak kalo kak gawean aku sikak ni. Lah, gawean ape? Ai, banyak nak dapat gawean ngekak. Lah, bener. Lah, mana ade? Lah, kalu ndak? Awan ndak? Lah, lagi. Ai, lagi ngolah ke. Lah, jingok bosku age. Di mane bos? Sikak lah ade. Yang di situ tadi? Au. Bukan ndak? Lah. Ndak dak? Nah, agi tu tengok sana. Ngandak nian gawean? Ai, ndak nian. Nah, nanti agi kita tengok bosku kan. Bosku tu preman. Dia galak malak mobil. Cak mano? Sanggup dak kau? Ayam aku ni jadi galak preman, tahan dibunuh. Nah, jadi kak, coba jengok bosku age. Au, tapi sesuai di bayaran nian dia tu. Au, mudah lah itu, mau bayaran tu lah. Coba jengok. Pile lagi tu jengok eh. Agi, tunggulah dulu. Ikak lah jam setengah 2-an. Ayo. Ayo. Halo, Rejo ni. Inilah lamo. Rejo ni orang katik setoran hari ni. Ngomong tadi nak nyari mangsa. Tunggu nian kau. Cak mano? Lah, dak lame lagi. Itu kan, kita jenguk agek bos tu kan. Nah, kau agek ngomong sama dia. Iyalah, jam berapo dari tadi? Nah, dari jam 2 tadi. Kau dak lamo, dak lamo. Tunggulah dulu agek. Aku lah nyangka lo kak gawean pulo, man dak akor. Jangan terlalu itu nian, bos tu agak galak, bos tu kan. Nah, dia kan lah lamo preman situ. Jadi kau ngomong sopan lah dikit sama dia ya. Nah, kita sana. Mana? Ya. Nah, itu nah bos tu nah. Jangan, awas, jangan itu kena ngomong ke bos tu, eh. Ini bos tu ini. Nah, ngomong lah agek kan? Iya. Bukan. Kau dari mano? Itu, bos, dari sano. Ngapain kau di situ? Dari itu setoran dak dapat sana. Ah, iyalah. Dah susah sekarang, bos. Sekarang kau bawa siapa? Ini bawa ada kawan mau milu katanya kan, nggak ada kerjaan. Siapa ini? Nggak tahu, kawan aku ini, kawan lamo dulu kan, pernah sekawan sama dia. Sekarang nggak kawan lagi? Sekarang ya inilah dia kan. Bukan, dia nak nemui aku, ngapa yang mau dia nemui aku? Katanya dia nak milu, bos, milu malak. Kawan kini kan. Dia pula siap lu, pula siap dia nyo. Melo malak. Ya. Jadi dia, kau bawa dia tu nak malak. Ya. Oke. Sini kau, dulu ni. Dulu, dulu. Jangan apa dulu ngomong, jangan itu nah kau tu. Nah, kau nak malak? Iya. Kau dari mana? Dari itu, Bang Lembing. Bang Lembing? Iya. Kau pacak nyasar ini. Ya, kalau kak gawean. Dah putar-putar dari Penukal, Nopo, dari mana tadi? Ai, pening kepala aku. Dari gawean? Iya. Sekolah dak kau? Iya, sekolah. Sekolah apa kau? Ai, sekolah kak, kuliah. Kalau masih kuliah, kuliah itu lah. Kuliah bayar? Iya. Kau kuliah? Iya. Nak jadi preman? Ai, gawean katik, nak mantang ini getah murah. Kalu kian tes dulu, Kak, maling. Kalah dulu pengalaman maling. Lah tigo kali, tapi bagal uwong terus. Gagal? Iya. Ai, kamu cerita. Aku galak nerima kau, eh. Tapi ada syarat, yo. Apa? Kau ku tes dulu kau. Iya, jadi. Sanggup lah? Sanggup. Sanggup kan? Iya, sanggup. Lah berapa kali kau mecah kepala kau? Empat tiga kali, Kak. Lanang apo betino? Betino, sayang. Ah. Kawan kita ini target lagi lanang. Kau ku tes dulu, eh. Amen kau berhasil sikok ini, kau ku terimo. Amen kau dak berhasil, kau dak terimo. Iya. Siap? Siap. Oke, kau cari target. Deal. Iya. Siap, eh? Nah, itu target kau. Eh? Iya. Kau palak dulu dia. Eh? Apa yang dia ada, kau ambek kau. Iya. Jangan dak berhasil kau. Iya. Terus kau nak gabung nak jadi anak buah. Iya, iya. Ya? Nah, berangkat kau. Aku tunggu di sini kau. Hoi, nak mano kau? Kau tu ikan yang sana, Kak. Amen kau nak lewat situ, bayar dulu. Lah, Kak, ngapa bayar? Jalan umum ini. Amen kau nak lewat jalan ini, bayar dulu. Ini area, ini areaku ni. Lah, Kak, kate duit kan bayar, Kak. Apa? Aku cuman ini bae, Bu. Ini bae, duduk-duduk bae sini ni, Kak. Bayar HP, Ben. Ai, Kak, HP sikok ini lah, Kak. Lah? Katik lah, benar. Sikok ini lah, kena main duduk, cuman main HP aku, Kak. Sikok ini lah, Kak. Lah, cak mano, cak mano, cak mano? Ai, Kak, nak buruk, Kak, no. Lah, kendak kau ni nak mano nian, nah. Cubo, mano buka tas, apo isinyo? Katik, Kak, cuma casan bae, nah. Ai, jadi cak mano, nah? Sepatu bae, nah. Cak mano? Ai, Kak, cak mano jalan, Kak? Nah, terserah di kau lah, nak macam mano bae, nah. Ai, Kak, maluan aku gelan wong idak besendal, Kak. Lah, terserah lah di kau. Jual HP kau dak galak, nyem tas, cas HP kau. Oi, Kak. Aku gate apo-apo, Kak. Aku ni anak yatim. Kasihanilah aku ni. Cak mano, Kak? Aku numpang duduk bae sini ni, cuman nyari hiburan bae, duduk-duduk main HP. Kasihanilah, Kak. Ah. Cak mano? Bapak samo ibu kau ke mano? Kalau ibu ado di rumah, bapak aku sudah ninggal. Sakit ibu aku di rumah. Kau ni la dem makan apo belum? Belum. Makonyo nah, amen kau belum. Ini aku ado duit. Ai, dak lemak, Kak. Mano? Duit 50, kau nak makan kau. Eh, ikhlas apo, Kak? Iyo, ikhlas, ambil lah bae. Alhamdulillah, Kak. Makasih, Kak. Makasih, Kak. Alhamdulillah. Makasih, Kak. Makasih, Kak. Nah, caknyo berhasil dio ni. Bagus, bagus, bagus. Ya, terus, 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 ya. Lah, ngapo dio yang ngasih duit? Ai. Mak mano preman ngasih duit dengan wong? Ai, kagek kau. Sini, duduk kau. Tuh. Cak mano? Berhasil dak? Woi. Cak mano? Berhasil dak? Anu tadi, Bos. Anu, anu. Apo dio anu? Tadi tebajak di wong. Ai, cak mano ngatornyo lagi? Anak yatim piatu ni. Ah, di dunia preman ni dak katik yang namo anak yatim, anak yatim, segalo macam tu, eh. Siapo lewat, palak. Kau nak jadi preman. Preman dak katik jugo kasihan, dengar kau. Berapo kau kasih duit itu tadi? Hah? 50, Bos. Hai, kau. Baru tes pertamo kau la gagal. Kau niat dak jadi preman? Niat, Bos. Nah, kalu kau niat, eh, preman dak katik raso kasihan. Siapo melak tu? Rejal! Cak mano, Bos? Kawan ke ni? Berhasil dak? Cak mano? Eh, kau tau dak kawan kau ni? Anu pulo, kau kato kau tadi tu. Dok. Kau ni. Maluke bae ni, ya, ni. Kau nemu di mano kutu air ni? Nemu di sano, di jalan sano, Bos. Dio kan. Kato kau dah munuh orang, cak mano kau ni? Aduh, Rot, Rot. Kau nemu ini di situ, eh? Iya, nemunya. Dalam kondisi cak mano? Kau nemu di parit, kau kecik-kecik apa mano? Iya, kayak wong gilo dia nih, Bos. Jadi itu akan kupanggil dia tuh. Sebenarnya dia ini preman, mantan preman apa belum pernah jadi preman? Mano? Katonyo mantan preman, katonyo kan udah munuh orang, jadi ku ajak nyengok bos tuh. Ah, adalah. Kau tahu tak tadi dia ngapo? Apa dia? Ku suruh tes tahap pertamo, eh. Oh, iya. Nah, jadi oi. Caknyo cak ini garang ni, cak marah-marah. Dak tahu dia kasih duit, mano? Cak mano itu ni pulo butuh kau ni? Duit. Eh, Wan, kau ni ah, kata kau udah munuh orang. Ah. Nah. Dah. Sebagai hukuman, kamu berdua aku hukum dulu. Eh? Ya, ya. Ah, gara-gara kau ni, Wan, kami laju kau hukum tuh juga. Lah, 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 lah. Tuh, sama bae kamu berdua tuh. Eh, apa? Wan, ah, kau ni. Hei, dah. Jauh-jauh dari Simpang Belimbing. Lapangan Seliba ni. Dikit idak tejingok cewek. Aku sendirian apa? Cuma wae aku ni duit banyak segalo banyak ini. Apalagi musim corona ini, kalau cewek-cewek dak galak keluar ni, dak ke lapangan ini. Biasanya ado duduk-duduk. Galak duduk-duduk di sini. Ai, langsung be aku, Bang. Jingok-jingok be dulu, jalan-jalan be. Siapa tahu kan ketemu cewek. Langsung be. Ah, jalan lah. Wah, dah. Itu kalau cewek baju hitam tu. Cantiknya caknya. Tapi sendirian, kalau ada cowoknya takutnya tu. Ayo, tuan tu dulu, eh. Jingoknya dulu. Dulu, dulu, eh. Iya, kalau ada cowoknya takutnya. Ah, anu, ndak lah, eh. Yang penting dapat cewek di Penopo ni. Langsung be. Gas langsung aja.